अरे काकी सा, मती पूछो, काले कोई दंगो वियो है, ने कोई लड़ीजिया ने कोई ठोकीजिया। अरे वो भिकुबा रो पोतो कोनी, पोतरो, लादी परजात री सोरी ने घर में, पछे कोई वना माँ लड़ी ने कोई बाप ने दादा ने दादी ने है, घणा ही कितई लड़िया ने कितई बोलिया ने, वो तो सोरो कह दियो, आ तो इन घर में ज रही, आ तो मारे लारे रही रही। अरे लुगायो, कोई करो हो, थे मिनको री पंचायत करजो, मने देखो, कीड़ी नगरो सींचा जाऊ रियु, कीड़ी नगरो, थोने ठा कोनी अधिक मास हाले रियो। अच्छा काकी सा, कटने कीड़ी नगरो? ओ देख मारा हाथ में, बाजरी ने देसी शक्कर ने घी ने पीसे ने हेंग कीड़ी नगरो बनायो मैं, ने अबे मैं कीड़ी नगरो सींचन जाऊ। काकी सा, मने तो थैली खाली खाली दिखे। इतो कीड़ी नगरो वेर कोई लेगो, नोम करो। अरे, थोने ठा कोई है, कीड़ियो वेवे इतीक इतीक, है न विनो रो पेट वेर कितोक वेवे, घणो घणो नोक्यो न विनोने कोई ठा पड़े, वे तो अणमावतो खागी, है न पेट आफरो आग्यो कटी, है तो पछे तो देण वे जई नी, जणु मैं तो थोड़ो थोड़ो ही लेगू हूँ, रोज थोड़ो मुट्ठी मुट्ठी भरियो नोक दू। वाह काकी सा, थे तो कावल होसो। कोई हो थे अधिक मास नावो के नी नावो? मैं तो मारा 8 बजे उठू, ने पछे मारे तो हिनोन करू जेते 12 बज जावे। कोई बात करो, वाह वाह, मैं हवार ती उठू 4 बजिया, पहला तो निपटू, पछे करू अंधारे अंधारे हिनान, ने अधिक मास हाले रियो, जणु पछे हिनान कर ने थोड़ीक देर माला पी फेरू, ने पछे जाऊ चिड़ियो रे चुगो लेने। अरे पछे मंदिर जाऊ, महादेव जी ने जल चढ़ाऊ, ने वटी थोड़ी देर माला फेरू, गाया ने रोटियां देऊ, ने पछे कटी जान ने पानी पीऊ। ने पछे अधिक मास री वातो ही हुणू, ने पछे भागवत री टीवी में महाराज कथा वासे के, जको टीवी में मारे पोतरो ने कहू जको कथा लगावे, जो वा कथा हुणू बैठी बैठी, ने पछे वा कथा पूरी वे, जणे मैं रोटी जीमू। लो, अतरो दा कान वास्ते करो, कोई मिले है करियो? राम राम हेंगो ने, कोई बातो वे री है? भाभी सा, काकी सा केवे के मैं तो इतना नेम धर्म करूँ ने अधिक मास नाऊँ ने जणु पूछो के कोई वे नावो। अरे कोई कोई न केवे कि अधिक मास नावे के शास्त्रों में लिख्योड़ो है, ने अधिक मास में दान पुण्य ने भगवान री कथा ने राम रा नाम लो के जिको नी एक नाम लीधोड़ो ही 100 नाम बरोबर वेवे। वो अधिक मास में फल घणो मले, पुण्य घणो मिले। हाँ, सही कह रिया काकी सा। अधिक मास में तो नी भजन करना ने भक्ति भाव राखणो ने दान पुण्य जितो करो के वितो बढ़िया है। घणो ही घणो पुण्य मिली। ने कोई तो देखो गंगा जी नावा जावे, कोई पुष्कर जी जावे, कोई तीर्थों में जावे ने कोई कथा हुणान जावे ने। अब अपो तो इतना कोई जावीजे कोनी, तो घर में ही हिनोन करो आगो। राम लो, हर हर गंगा बोलते बोलते हिनोन करो तो वही गंगा स्नान वी जावे। ने तो जा सको, अतरी पोस वे तो जाणो ही सीजे, अधिक मास में स्नान करनो ही सीजे। अरे भक्ति करो, जणीस राम जी रो नाम याद आई ने राम जी रो धाम मिली। मोरे तो मोरे कोई सीजे कोनी भाई, मोरे तो मोरे अटे हुल्ला हावड़ो। मोरे तो अटी रो न हताया करो न बैठा रो। कटे सीजे मुक्ति न मोक्ष, न मोरे तो कोई धाम सीजे न कोई कोनी सीजे। अरे कतराक दिन अटे रो, अटे रोज रा मेहमान कोनी हो, टेम आयो के तो यू उड़ने जाओ। आ फूक बाहर निकलतो कोई टेम नी लागे, खाली हवा है हवा। ओ शरीर घणो ही फूटरो दिखे, बाकी आ हवा निकली के मैली तो पसे कोई कोम रा कोनी हो। पसे तो घर वाला देखी के कितो वेगो अने लेगो, भूखा बैठा हेंग, भूखा बैठा, अने लेगो जको बात करो, हिणगारो ने लेगो जको बात करो, ने घर वाला ले ने ओ वादी आग दीदी ने ओ कोम निपटियो। हैं, किताक दिन रो अटे? अरे थे करो, मोरे तो घणी उमर पड़ी है अजे। अगलो अधिक मास आई जणे मैं देखो करो। बुढ़ापो अजे लारे पड़ियो है, अतरो वेगो कोई है? अरे भाभी सा, मौत कोई पूछ ने कोनी आवे के बुढ़ो बुढ़ो रे नी आवे। आजकल तो किनी आवे, कोई ठा ही कोनी पड़े। बैठा बैठा ही जावे पा, गड़े पा, कोई ध्यान नी पड़े। हाँ, कोई अटे पट्टो कराण नी आयो है, आया जको हेंगो ने जाणो ही जाणो है अटू। वाह भाई, मैं तो जाऊँ, मारे मोड़ो पो वही, दीवो करूँ। वो दीवो कटे ले गया अबे? अरे अधिक मास हाले नी, तो पीपल में दीवो करूँ, जो दीवो करान जाऊ रही हूँ। यूं कोई वे पीपल में दीवो करा ती? अरे अधिक मास में पीपल में दीवो करो अने होंज री टाइम दीवो करो के जणे घरे लक्ष्मी जी आवे, ने नी विष्णु भगवान नी वे, पीपल देवता तो विष्णु भगवान ही से, जो पछे नी विष्णु भगवान ही राजी वे, लक्ष्मी जी घरे आवे। अरे ओ तो बढ़िया है जणे, ओ तो पछे मैं ही काले स्टार्ट करूँ, पीपल में दीवो पो करूँ, ये वेगा उठणा, हिनोन करना, ने कथा आता तो कोई हुणो कोनी, पीपल में दीवो करूँ, मारे लक्ष्मी जी ना राजी वेणा सीजे। हाँ, मैं ही दीवो करूँ, कानो करनो, घी रो तेल रो? अरे आपरी हरदा वे जानू करो, थे घी खावो तो घी रो करो ने थे खुद तेल खावो तो तेल रो करो, बावजी तो कोई नी के, हरदा वे जू करो। हाँ, मैं ही करूँ काले ती, पीपल में दीवो तो मैं ही करूँ। ये देखो, लक्ष्मी जी हेंगो रे सीजे, बाकी भगवान कनी कोनी सीजे। अरे मत भूलो, लक्ष्मी जी तो भगवान रे लारे है। राम जी आगे आई जणे सीता माया आई, कृष्ण आगे आई जणे राधा जी लारे लारे आई। हैं, यूं कोनी आवे लक्ष्मी जी। लक्ष्मी जी तो वटी हीस आई, जटे विष्णु भगवान आई। ए बताओ, जटे थारे धणी नी जावता वे, बटे थे जाओ कोई? धणी लारे लारे हालो के नी हालो? तो पसे लक्ष्मी जी यूं कोनी आवे। पहला थोड़ा राम जी नी राजी करो, विष्णु भगवान राजी वई, जणे लक्ष्मी जी आई। ओ काकी सा, मने तो ए तो बढ़िया ही लागो थे कियो जको, सरकलियो ने सुगो देणो ने ओ कीड़ी नगरो देणो ने ओ मनी पो ही काज जको मई पो बनाऊ। बाकी मारे एक ही देण है के मारे वेगो कोनी उठीजे। अरे दो-चार दिन लागे, मने घणो ही लागतो, घणो ही विचार कीधो के कोई करूं, अधिक मास नहूं के नी नहूं, नहूं के नी नहूं। पसे आगी हिम्मत कीधी ने एक दन उठी ने दूसरे दन अपना आप मन कीधो ने दो-तीन दन हिनोन कीधो तो पसे तो यूं लागे के कतरो वेगो हिनोन करूं। ने बड़ो बढ़िया लागे ने हैंग दिन बड़ो बढ़िया जावे, सुबह सुबह वेगो उठो जणे ने वेगो हिनोन करो जणे। हाँ, जणे तो मैं ही काले अलार्म लगाऊं ने मैं ही वेगी उठूं ने मैं ही ओ अधिक मास रो हैंग नियम ने धर्म ने करूं। हाँ, तो अधिक मास आवे कण वास्ते? अपो जेड़ा मिनको वास्तेज तो आवे। अरे राम जी कृपा कीधी है के जबको अपो ने ओ अधिक मास दीदो है के हैंग पूरो साल तो अपो भक्ति भाव रेवीजे कोनी, न अतरी भक्ति करीजे कोनी, जो तीन साल में एक साल तो थोड़ी भक्ति करो, थोड़ा राम राम करो, जको अपो री धन भेळो वेवे राम नाम रो, है, बठे ऊपर खाते लिखीजे। हाँ, वो तो बढ़िया है, बाकी कोई है के मैं ही पो करूं, बाकी मऊं है नी, ए कथा आता नी हुणीजे। ए कथा हुणा ने बैठूं तो मने तो एड़ी टप देखो ने नींद आवे, कोई ठा ई कोनी पड़े कणे के नींद आई। अरे नींद तो आई ज, ओ जीव घणा पाप कीधा है, जको वे पाप आडा आवे है, जो अपो ने कथा कोनी हुणा देवे ने भजन सत्संग हुणा कोनी देवे, हैं? ए ज तो आडा आवे रिया पाप। तो थोड़ा दिन नी, कीकर नी हटा रे ने नी, नींद बीजी कंट्रोल कर करे, थोड़ाक दिन हुण लो कथा। एक वगत आ भागवत कथा तो हुणी ज लीजो, अने अधिक मास में जो कई भागवत कथा हुणा रो थोड़ो पुण्य पो मिली, ने भागवत कथा एक वगत हुण ली तो पसे तो भक्ति आई जाई, ने भाव ने भगवान ऊं प्रेम हैंग उत्पन्न वे जाई, ने हैंग तरह ऊं भलो ही भलो वे जाई थारो। अरे कथा हुणा ने तो अपोरे देखो ने, अपोरे गांव में तो कठे कठे कथा ही कोनी वेवे, ने आगे नेड़े अबे कुण लेगे ने कुण छोड़े ने कुण जावे अबे। अरे आजकल तो राम जी री इतरी कृपा है कि ए देखो फोन में हैंग आवे, मस्त बढ़िया टीवी चालू करनी ने टाबरों ने कह देणो कथा लगान दो। अपोरे जोधपुर वाला महाराज री ने हैंगो री कथा आवे, जको अनी कथा लगा देनी, अपोरे मारवाड़ी में हुणावे, जको अपो ने हैंग पल्ले पड़ जावे। हाँ, यूं के वा घर बैठा बैठा तो बढ़िया है। कूलर ही चालू पो करूं, कोई है के तपे ही घणो, तावड़ो ही घणो पड़े, जो घरे बैठी बैठी पी हुणूं। मैं तो कहूं के अनी थोड़ो हांज री टाइम के दन रा के 4 बजियो, 5 के बजियो टाइम निकालो अपो, ने हैंग भेळी वे ने थोड़ी दूर अनी थोड़ा चार-पांच भजन पा बोलो, ने थोड़ो संकीर्तन पो करो। हाँ, हाँ, भजन के, भजन तो मने यूं तो घणो ही शौक है। कदी कदी हुणूं मैं, घर रो काम निवेड़ूं के जणे कदी कदी भजन लगा दूं, कदी कदी फिल्मी गाना ही हुणूं, कदी कदी भजन ही लगा दूं। जको मैं थोड़ा थोड़ा मैं याद करूं ना, पा गाओ, भजन गाओ थोड़ी देर बो। बस, इतो कर दो के अधिक मास में तो थोरो अधिक मास अबके अनी बढ़िया जाई, बढ़िया कोई बढ़िया। अने अधिक मास में अन वास्ते केवे के अने मल मास ही केवे के अन में अनी ब्याह शादी रा के कोई शुभ काम कोई करना कोनी। अन में करणो तो कोई करणो, राम जी रो नाम लेणो, दान पुण्य करणो, बस इतो ही करणो इन महीना में। ठीक है वा काकी सा, मैं काले थो घरे आऊं जको मने कीड़ी नगरो बनाणो हिका दीजो, आज दिन तक मैं तो कोई बनायो कोनी, जो मैं कीड़ी नगरो पो सींचूं, ने मारे इनो ने कहूं जको सरकलियो रो बाजरी ने वो गऊं ने वो सुगो ला देजू, ने पसे नी मैं पीपल रो दीवो ही पो करूं, मने याद राखूं, ने हवार ती वेगी उठूं, हिनोन करूं। काकी सा, थो कथा हुणो जणे मैं ही थोरे घरे आन हुणूं के। मारे कोई है के अबे छुट्टियो हाले, मारे टिंगरिया अनी हैंग दिन टीवी देखे, जको वे मने रिमोट ही हाथ कोनी लगावा दे। जो मैं थोरे घर पी हुणूं, मारे घरे मारे टिंगरिया देखबो करी। हाँ, हाँ, जरूर आजो। ने थोने नींद आवा लागी तो मैं बढ़िया नींद ही उड़ा दूं। वा भाई, मैं तो जाऊं, मारे नी दन पो वदियो, दीवो करूं। हाँ, ए दन वदियो है तो मने कीड़ी नगरो हूजे ला ई कोनी, आगी कम हूजे जको मैं ही पहला देन आऊं। तो थे मने अतरो अधिक मास रो महत्व हुणायो, मैं तो अबे ही जाऊं, मैं ही फटाफट दीवो लेने आऊं, ने मैं ही थोड़ी देर अबे घरे दिया बत्ती करूं, ने पसे मैं ही थोड़ी देर अनी मा टाबरो ने भेळा करन को थोड़ी देर भजन बोलो। भाई, ए मैं ही आधी वाला दिया बत्ती करूं ने आधी वाला करूं ही कोनी, जो आज मैं रोज करूं अबे। लो भाभी सा, मारी दीवो करनो है, बाकी आज तो अबे लेवा न जाऊं, मारे तो आगो घणो पड़े घर, जको अबे यूं करूं, थारा तो आज हाथ जोड़न हालूं पी न काले ऊं मैं ही दीवो लाऊं। राम राम सा, अने अधिक मास री आप सब लोगों ने घणी घणी शुभकामना है। और मने ठा है कि मारा वीडियो देखा वाला तो घणा ही धर्मात्मा है, ने घणो ही दान पुण्य धर्म करता वेई, ने जो नी करता वे, तो आपने अगर मारी बात बढ़िया लागी वे, ने थोनी घणो पुण्य कमाणो है, रोज तो एड़ा दिन आवे कोनी, एक राम रो नाम लो ने 100 वेई थारे, जो अबे थे ही सोच लो, ने अबे थारो खातो मांडो पो, ने अबे दान पुण्य ने नाम जपनो स्टार्ट कर दो। जको वीडियो पसंद आयो है तो लाइक करजो, ने थोड़ो आगे ते आगे शेयर करजो, जो थारे वजह ती ने मारे वजह ती कोई दो राम रा नाम लेवे, के नी सिड़ियों ने सुगो देवे, के कोई अनी कीड़ी नगरो हींसे, तो अपो नी थोड़ो थोड़ो तो लाभ मिली। राम जी अपो माते कृपा करी थोड़ी। तो अन वीडियो ने आगे ते आगे शेयर करनो बिल्कुल मत भूलजो ने धन्यवाद है आपने।